On bèl bonjou tout moun. An jòdi mawdi 28 maws 2023, nou ka kontinyé lèson-la a tèt tipo. Tout trimès-la, tit a'y sé twa konmisyon kòsmik. Sanmdi, nou vwè Jézi gannyé, Satan pèd. Dimanch, nou vwè lagè-la adan syèl-la. Lendi, sé atak a Satan la. É jòdi mawdi, tit a lèson-la sé Pran viktwa a Jézi la. Pran viktwa a Jézi la. Pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, i pé ké chanjé, i adan Apokalips 12, vèsé 17, toujou adan vèsyon Louis Segond la, ki ka di nou: É dragon-la twouvé i chofé kont fanm-la, é i pati alé fè lagè kont rèstan a kyé a'y, séla ki ka suiv sé lòd a Bondyé la é ki ka pòté bon nouvèl a Jézi Kris. Annou priyé Papa pou konprann tousa ka'y kay pòté ban nou adan lèson-lasa jòdi-la. Papa, mèsi, jòdi-la ou kay palé nou dè viktwa a'w. On viktwa ki pou nou tini an gran sans, an viktwa ki sé sous a èspérans an nou. Èspérans osi a déviré a'w. Wi, Papa, laviktwa a'w la été total. Mèsi anpil pou viktwa-lasa kè nou pé nou menm pran pou nou, lè ou vwè kè nou ka fè an alyansman èvè'w. Mèsi anpil pou sa ou kay aprann nou ankò anplis jòdi-la, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Kon Bib-la ka fè nou sav, Jézi pa janmen pèd on sèl lagè kont Satan. Kan an di, i pa pèd pon lagè kont Satan. I sé konkistadò-la, adan bon sans-la, konkistadò-la plen fòs la. Wi, sila ki pwisan la, sé'y. Sé'y, mwen di'w, sé'y tousèl. I sé sala ki gannyé si sé pwisans a mal-la. Sé on biten, wi, dè kwè an Jézi ki twouvé i gannyé douvan sé tantasyon a Satan la. Mé sé on dòt biten dè kwè kè viktwa a Kris sé osi viktwa an nou. É fò nou kwè sa. Nou pé pa ka kwè yonn é pa kwè lòt-la. Nou kay li Apokalips 12, vèsé 10, é vwè sa ki byen pou nou, difèt kè malpalan an nou la, sé voyé kè yo voyé'y alé. Apokalips 12, vèsé 10 ka di nou: Mwen tann adan syèl-la on lavwa pwisan ki té ka di: Aprézan, sali-la, i la, é pwisans-la, é gouvènman a Bondyé an nou, é pouvwa a Kris a li. Paskè yo èkspédyé'y, malpalan a sé frè an nou la, sila ki douvan Bondyé an nou té ka malpalé yo lajouné kon lannuit. Wi, malgré kè lagè-la toujou ka bat anrajé si latè-la, Satan ja pèd. Sé byen sa ou tann, Satan ja pèd. Pwen final. É sa pa vré sèlman pou dènyé laviktwa a Kris o nivo pli ho a istwa a kréyasyon a li. Non, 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 sa pa vré sèlman pou sa. Mé sa vré osi pou goumé an nou la kont sa kè yo ka rélé sé prensipoté-la. É sé pwisans mové la, sé pwisans a mal-la. É sa, sé adan sé lavi an nou chak. Sa ki vé di kè ou pé, menm ou dwètèt fè dè viktwa a Kris viktwa a'w osi. Jézi ka di nou: Prenez-le pour vous, é fò zòt di: Mèsi Jézi. Ou ka vwè kè ou sé on krétyen é kè ou ka viv adan on désèpsyon kè ou pa rivé. Mé sé konsa, ou dé ou twa krétyen yo ka twouvé yo. Yo ka èspéré gannyé si on mové labitid. Mé yo pa ka janmen pran pou yo réyalité a viktwa a Kris pou yo, oubyen tann pou yo, adan lavi a yo menm. Wè, nou pé di sé on sòt dè kwè san kwè ki ka manifèsté chak fwa kè ou tonbé douvan on pwoblèm, chak fwa kè on difikilté, on bout rèd ka rivé, ti bra a'w ka kasé. Alòskè Jézi ja pété kina a lènmi-la. Mézanmi, annou li Apokalips 12, vèsé 11, é vwè, mé vwè menm ki asirans viktwa a Kris ka ban nou adan pasaj-lasa. Apokalips 12, vèsé 11 ka di nou: Yo gannyé'y parapòt a san a Mouton-la, é parapòt a pawòl a sa kè yo ka atèsté, é yo pa enmé lavi a yo. Lavi a yo apa té sa ki té ka konté, ki fè kè yo té paré a mò. Wi, 7 fwa, adan mésaj-la a Apokalips-la pou sé sèt légliz-la, 7 fwa, nou ka twouvé èksprésyon-la, sila ki ké gannyé la. É la, wi, adan Apokalips 12, vèsé 11 kè nou sòti li la, nou tini lidé-la dè gannyé la. Alòs, nou kay fè tibren grèk. Alòs, mo gannyé la, adan lang souch-la pou tèks-la, ében, sé nikao. Ou pé tradui adan tout sans a-y pa dominé. Ou pé tradui osi pa pran, gannyé, dématé. Mé rimaké byen ki mannyè sa pé fèt kè nou pé gannyé. Apokalips 12:11 ka di nou, sé anki pa san a mouton-la. É sa ka fè an sonjé an powèm kè Bondyé li menm té enspiré mwen, Èvè oben san san a Jézi. Ében, san san a Jézi, nou vréman an san. Nou san fòs. É wi, adan Apokalips 5 vèsé 6, adan on vizyon pwofétik, Jan té ka gadé syèl-la é vwè on mouton ki té la konsi i té sakrifyé. É sé sa menm, sakrifis a Kris, i an mitan atansyon a tout syèl-la. Pa tini ayen ki pli divin ki kwa-la pou fè démonstrasyon a lanmou-la ki pa ka fini la, é kè nou pé pa rivé a bay on èsplikasyon, lanmou-la ki ka vin dè Bondyé. Lè ou vwè kè nou ka aksèpté pa fwa-la sa kè Kris fè pou nou, mann an nou i aboli é nou ka twouvé nou tèk an zyé a Bondyé. Tèk ki vé di pafè, mann ki vé di dèt. Nou ka twouvé nou grasyé dè sé péché an nou la. Ou pé li sa dan Kolosyen 1 vèsé 14, mé osi Éfézyen 1 vèsé 7, Kolosyen 2 vèsé 14. É dapré Apokalips 12 vèsé 10, malpalan a sé frè an nou la, ha, yo voyé-y alé. Nou ka twouvé nou, nou rachté. Nou ka twouvé nou kè nou gannyé. Nou trapé laviktwa. É nou sové. É apa parapòt a kalité an nou, apa parapòt a kapasité an nou, apa parapòt a don an nou, apa parapòt a valè an nou, mé sé parapòt a tout sé konba-la kè Kris gannyé an favè an nou. Wi, pon moun pé pa frapé lèstomak a-y pou di, wi, sé mwen ki, an-an. Mèt tout lèstomak a moun ki tin si latè-la ansanm pé ké maré douvan lèstomak a Kris. Wi, mézanmi, sé dé pòtré ki ka palé ban mwen é fò i palé ba zòt osi. A, nou ka bout si bèl mòso-lasa, bèl pasaj-lasa, bèl pòtré-lasa. Mèt lèstomak a zòt an véyèz é fè limyè a fwa a zòt kléré. Nou ka di-w mèsi, Papa. Mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Pran viktwa a Jézi la. Annou pran-y pou nou. Kòm Jézi pa janmen pèd on sèl lagè, é si nou ka pran sa pou nou, nou nonplis nou pé jen pèd pon lagè nonplis. Wi, mé ou ké vwè kè goumé-la, mésyé, i ka bat anrajé si latè-la toujou, sé vré. Mé Satan ja pèd. Satan ja pèd, Jézi gannyé. Satan ja pèd, Jézi gannyé. Annou rété maré an Jézi Kris. Satan ja pèd, Jézi gannyé. Wi, apa pi bèl chanson-la ki tini si latè-la. Konyéla, chak fwa kè zò ka santi zò ka pèd fòs, chanté sa. Sé pou zòt, sé ta zòt, sé Jézi ki gannyé pou zòt, sé Jézi ki gannyé pou nou. Satan ja pèd, Jézi gannyé. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w é mwen chanté-w an non a Jézi Kris. Sé sa menm.